Tang nang ma? Tang nang, tang nang. Long asar long live. Long live, long live. Asar long live. Long live, long live. Long live, long live. Chonchelo. Kere mati, non mang laso alang abong ke, longri 10 ke thudet ke dei, lake, laso alang abong ke, rot lim lo. Rot lim se, bangko bang don atum, ladak etum mon dak sang selo, lapen lang ta sang selo don atum. Lale nangtum matha mela se, Karbi Anglong Sixth Schedule ke non bang ke, ingpu dang lo yo. Ingpu dang lo, ilitum ke kachari pathai ta belong ilitum atum. Ilitum 100% nangji pu ke itum ke ningje dak ajakong ke avelo. Non se lari sim nang tang ke-ot lapen non kachari bom. Team Karbi Anglong atum se labang ke pavir tikang der asolo don atum. Labang ning chibing. APHLC pen chenglok dak pini inglong arat. Penang an netum chingrum lo. Kachingrum nangkok athe ke lahenlo. Non lamdon kachetok along, longri 10 keche akhei aphan kepekdet ke netum kroi thekthe. Lapen la longri 10, clause 2.3, labangso clause abang prapjin pen apor do sek, labang withdraw nangji. La withdraw det abang ke, la kachetok atum, lamdon kachetok atum, Muki Bangjila Arni, alanglitum nongno lapen thurkimo along alanglitum se adai doji. Lake nelitum klardak pen ningjelo lapen khei aphan kevir lut, labangso a clause 2.3 keche akhei aphan longle kepekdet ke netum kroi thekthe. Nangtum kroi ma ra atum? Kroi thekthe. Lasi prapjin pen apor kedo sek, la clause point two, open for all, labangso clause point two ke prapjin pen netum withdraw nangji alanglitum. Lasi netum tuning rilo. Lapen ke alanglitum ningjever, talk show along ta theklonglo, alanglitum pini arni anta netum chokche ta do pu, non pini arni an chikong kre. Kopi athelo? Seta kehai CM Tuliram Ronghang kaningje ke kopilo? Himanta Biswa Sarma si nangchoningri dun, longri 10 mate 10 seat ke keche aso aphan mate open bikok noi pusi alangli keningje. Te la lamdon kachetok risim kangtang ason ke-or atum, kopisi labangso alang kekroi dunde nangji? Lake, ladak ke Team Karbi Anglong kalilo, ladak ke high command atum, mate la BJP kachari asong atum, lake bidi kanglim, itum inglong aso akhei aphan prapjin pen nangpavir lut nang pu a bidi langno se labangso non keklemlo, lapen labangso a clause abang ke komantu neta netum kroikre lapen Karbi Anglong Dima Hasao arat inglong aso akhei atum ke lake deng masi dengdelo, labangso longri 10 keche aso abang kepek ke. Athe lake ilitum dak kedo ke tribal area, lake paragraph 20 along dak pulo, lapen ladak labangso alongri along komatsi election contest long ma, komatsi vote jok long ma, lake paragraph 2.7 along se klardak pen toklo. Lasi labangso Sixth Schedule paphuk abang ke nangtum ingtorik noi, lapen laso clause point, clause 2.3 ke prapjin pen withdraw serak rak noi. Lasi nelitum do-an inglong arat atum pen ta nangtum lamdon kachetok atum arat aphan ta nelitum manpeng nangpi pen nangtum aphan nangchoningrilo. Lahenlo.